Ñuka wawawan rimankapami kayachikuparkani. Llankakunmari, imapata kayamunki? Asha ratukuta rimankapak munashpallamari kayachikuparkani, por Diosmanta. Na kankachu. Llankayta ushakpimi paywan rimachi sakisha. Hala, kutinmari mana rimachiwan. Kunan sí, cabildopaman rikrini. Mana kakpika fiscaliaman rikrini. Wawakunata shinchipacha llankaykunapi llankachinakukta riksishpaka, kay DINAPEN, Fiscalía, Junta de Protección, Defensoría Pública, ECU 911, shinallatak cabildopakmanpash willachinkapak rita ushapankichi tukuy markakunapi. Ñukaka na upalla sakinichu, willachishpami sakini. Wawakunaman llankaykunata yachachiwan wawakunata shinchi llankachikunawanka ama pantapaychichu. Wawakunaka pukllaykunamantallami shayakuna.